Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yai deh pa FEBC, Hlang Manila, Kơng Philippines, Ple Le Hom, Teng Ku, Cha Pi Wai Ke Ton Che Ha. Ram rung wa wai e ke i tǝngiau khap kǝngi, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che nô. E nâng yeo e tǝngiau, hom kyo nya khe ta ang Rumai e, pa di ui sǝngai. Tong sǝngai tau kia, sǝngai sene, sǝngai tane ngăn ui ha. E nâng bơ̆n e tǝngiau lai, tong hom ku megahertz 15.45. Khenyi an 7 gai to 7 gai le 15 ne bok. Khe se man tong megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai le 15 ne bok ha. Tong khap kǝngi le ni, ke i nô de blom bia, nâng ka bơ̆n blo. Ke i nô nu nô nyam, nâng ka bơ̆n nô tǝkơi. Au i mu nyi ong, nâng ple le hom, cha pi wai e ton che o. Khoi tang jok phu ki chu cho phia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi wai ke ton che ton i, ke i goi ton kưng ton hlang ton di ton den, ke i yeo la tǝngiau. Kyo tara cho phia tong khap kǝngi hom kyo di bơn blom ni ton che ton i de de dang dang. E goi kơ sư me ma de e bơn la lo phe lo ran, de e bơn kham cha cham cha ki chu ming la cho phia. Teng e ta si, ban ta sngai ni cha nang kham lai e ta kyo tara cho phia. Ken kyo tara ndo, nyem da kyo kati chau. Kiam Korintu 1, blak dang 10, blak de 13. Tang khen kiam tara ni sen da. Long tang kau yo khlau, pang katu kenya pe di, an mu le pang katu kenya ti i pa pe meh ke ha. Pa bai ma, ko cho phia mu, pang bơn pe ta no da. An chau nang a deh ma, nang pe kap katu kenya long tang kau yo khlau, pang bu be pe ta klơn. Chu yam katu kenya pe ta long tang kau yo khlau kadi. An chau nang tang khiang mbiai deh, i mun don le an. Nang pe kap be goi chang tang, long tang kau yo khlau di. Kun ma ta ya pi wai e ton che ton i. I mu la tang kyo tara cho phia ni, sen gi de blom ta e ton che, sngai ndi ni. Tang khen kyo tara nda, long tang kau yo khlau, pang katu kenya pe di. An mu le pang katu kenya ti i pa pe meh ke. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Yam katu kenya e ta long kin dai. Sa e tø klak. Sa me bu cha nang e u kenya. Klak chi pyo la da. Tang keng no e. E nang tang me pia ta cho phia. Nang si tø i chi pyo la da. I mø e chi katu kin katu dai ka bai thin nyen. Kin dai di hoi u miu de u miu. Bu sa ma hoi. Sa e ta gen tø. Che me ma. Me un du long kin dai la si la an. Klak katu kenya la long kin dai cha kon wa. Klak ma katu kenya kin dai long jing kai. Klak ma katu kenya kin dai long ni. Klak de ni pu me. Cha nang pen ta nong ngi ngi ai. Pa bai ma sa e a mo ke. Ke ma me le long ja sa na la ke. Go mu bai jen. I mø tang keng kyo tara chi da ple un. Long tang kau yo khlau, pang katu ke ni. Mø le pang katu kenya ti i pa pe meh. Pa bai ma si chau phia de un. Bu kyo kati cha e ton che. An chau da. Pa bai ma ko chau phia mø, pang bơn e ta no dang. An chau nang a de ma. Nang kap katu kenya, long kau yo khlau pang bu be e ta la klơn. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Mang ta chang ka dơ, e nang da un keng no e. Ko lung e klui ta chau phia bai me di e chi katu la long kin dai bai nyen. Ko lung e da klui bai me e chi pen la katu kenya bai nyen. E nang de gen un. Ku cha ku miu. Pa bai ma chau phia a ren de ma miu i jiu i jau teng e ti i ni. Sam ren de i jiu i jau teng e ma nang mø le cha an i pen i pen. Cha ju ta sa e ton che. Long si sam da la bai jen. I mø i kin i dai pang bu be e ta kham di chau phia a de ma e. Tu kenya. I mø chau Yesu an hai kham ha hoi cha e. I mø pang bu be e chau Yesu hai kham ha hoi. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Lung si sam da la bai jen. Go lung an chau yam de teng rong ta tai di. E chi bơn la e lo da a piat e ton che. Ko mu bai jen, an chau chi da la. Au de ma miu an i kin dai. Pang bu be pe ta la kham, pang bu be pe ta la klun. E bai katu kenya cham kin dai ma. I di nang mø le u glum u tai. Mang ta chan ma, Chau Pia de e katu long kin dai di mø. Cha ju ta asa e nang kap chi de. Cha ju ta asa e nang kap pen de. E i meh tang pu i meh ngok khon. Mø le yam katu e ta kin dai di e nang a na ma. Lu an chau e nang a na ma no ko wa Chau Pia ta teng e di. E nang a na ma ki chu mangla Chau Pia. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa e ton che. I mø ju ta asa e. Bai me an bai de an bai le ki. Sa e tø ki. Cha ki di nang kap pen ki chi. An i meh ngo meh khon di nang kap pen la ki chi ki snga di. Bai me i ren i da po ngai chet. Sa e da ngai chet chi. I mø miu an i jiu i jau. Ung nyuk i tak tang ki di. Chi nang jo hao. To ta bai jen. I mø jo ta sa e ma nang kap pen ki an i chet, an i chi. Ki an i meh ngo meh khon di. Chau Pia no le chet men e ta se. Bai bai ma e lu no mu ta. An chau au de ma e jo som hao. Kyo kati Chau Pia ma, dau plen un. E bai katu kenya cham long kin dai ton miu ton le ma. An chau nang tang kiang de un ndon cha e ton che. Sa e wi wen tø bu. La tang keng ju ta sa kun ta kenya dang. Da wi ai pen de an ta kun di. Siang katu kenya la ai. An katu kenya la deu. Hok deu le. I mø kun ta kenya Solu kai tap nan an. Na le to la kyang an. Ko lung bai jen an katu la deu. I mø ren su an ma. Ka bai rim an. Soi la pia man. Ko mø an na le yau Chau Pia. Bai bai ma, i mø da we an na le yau Chau Pia. An nyem le Chau Pia. An nyem le da Chau Pia ha. Ko lung bai jen, Chau Pia dee an lot da di kin di dai. Da jen a wan, Chau Pia jok pok bu an, nang ka pen dai bu kun kru Israel ke. E yeu ne tu, tang keng betra. Mang ta chang ru et ini sa uche. Yam kutu kap kutu kin di. Tae me e tu yeu ke. E nang sama le da. Chau Pia dee tom ta ke. Ko mu ke ren miu an i bu pen bu pe. An i jiu i ja. Miu i mem ki. Ke ji pen bai nyen. E nang sama thang du bai jen. Klang ma nang da. Sa e kam nyem Chau Pia di, e bu lu kin, e lu pio, e lu ta kui. Sa e gi kin mu le e au ren su ta Chau Pia, Chau Pia ji dee tom te. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Long kutu kenya e ta kin dai di, amu ma lung e au ren, i su ta Chau Pia. Amu ma e ren, i klui, i klep ta Chau Pia. Klak pu ren hong. An i klui i klep ma. Sam kutu kenya dai la kin dai. Jo e goi e ta teng ka tai ni. E nang na le la kutu dai, kutu kenya dai. Bu mu miu ma bu miu. E nang kutu kenya dai long kin dai. Pang chet Chau Pia ta teng e ko mu bai jen. E lu sama ka sep ka san na. Long si Chau Pia sam dee la. E kutu kenya bai nyen di. Mu Chau Pia sing vơ dee bu ndon. Ja bai me di e lu sama. E lai da blom ta Chau Pia. Sa e kap hau to ndon. Pang vơ ne Chau Pia to. Tang jo ta sa e. E sam kin ma, long i kin di. Di to hoi an nang mu le ja nang kui pio. Ja jo ta sa e ton che ko mu bai jen. E ton che ton i. E mu i nyem da kio kati Chau Pia. To han don Chau Pia ta si. Ko mu bai jen bun la kasi kasang klang de. Kio tara Chau Pia ta. Pi wa e ke sngai ndi ma. Kui to po khai o. Ke i ya la teng yau. Kio tara Chau Pia ma. De e bun kham ja jam ja. Ki ju mingla Chau Pia ta si. Kan de to. Chao Yesu, ndan ma mo an, ra ma mo an, a sang ma mo an. Si sa bu tei na ma tu an e a bun goi ba goi kung an chao. Si sa bu tei na ma tu an e a bun tam ba goi kung an chao. Yesu, ndan ma mo an, ra ma mo an, a sang ma mo an. Pi wa e ke teng yau lai khap ka ngi hom kyo di bơm blom ni ton che ton i. Tang ke ju dang po khai ton che ton i. Bơnta khap ka ngi sngai ndi mu le teng nyan ha. Pi wa e ton che ton i. De e bơn long goi nim chao. De e bơn long nok wa chao. De e bơn a kyu ke ju mengla chao ton che o. Pai nok bu e teng yau lai blom tang sngai bon. Di nang bơn e ta la teng yau lai khap ka ngi hom ku di bơm blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu. Tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che, nak teng yau de blom ton che o.